Giĕng blŭng a lăm khei 4 'nâu, bơ̆n oei gơh gơ̆p hơdai 'nâu wơ̆t mă pêng. Lăm pơlei bơ̆n kơdih, bơ̆n gơh pôi hơdai lăm tơdrong bơ̆n kŭm, 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang pơmat yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm jơ 'nâu bơ̆n mơ̆t lăm jơ bơ̆n kŭm. Bơ̆n băt kơ jơ 'nâu kư̆m dang oei đei bơngai năm rŏk trong. Nơ̆r jơ bơ̆n, kơdih kơ gô bơ̆n, rŏ kơ jơ bơ̆n tơm, lăm tơdrong kŭm bơ̆n tơm jơ 'nâu. Bơ̆n mơ̆t lăm jơ bơ̆n kŭm 'nâu, bơ̆n mơ̆ng hơdai đŏk tơdrong tơdă, wă kơ bơ̆n hơmet lê̆ adrol. Blŭng a bơ̆n hơri hơdai 'bai kơsô̆ 8, Năm bĕ đĭ đăng bơngai lui. Mă 'bar bơ̆n đŏk tơdrong lui kiơ̆ tơ 'bang chih. Mă pêng krao khan pơih jơ kơ 'bok bơtho. Mă puăn bơ̆n hơri dơ̆ng kơsô̆ 'bai 45, Yêsu Yang 'mêm. Mă pơđăm bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong bơ̆n huch sa, pơjao kơ 'bok bơtho hơmet tơdrong huch sa truh tơ keh đang hloi. Jơ 'nâu bơ̆n mơ̆t lăm jơ bơ̆n kŭm, bơ̆n pơih hơdai 'bai hơri kơsô̆ 8. Kơ̆l 'bai Năm bĕ đĭ đăng bơngai lui. Bơ̆n hơri hơdai trong 1, trong 2. Bơ̆n mơ̆ng bơngai reh hơbrŏ, bơ̆n trơp hơri trong 3. Trong 3 kơ bơ̆n iung hơdai. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai tơdrong lui kiơ̆ kơ jơ̆ng 'bang chih. Inh lui kơ 'Bok Kei-Dei, Sư pơjing plĕnh păng teh, kon bơngai, lu sem brem păng đĭ đăng tơmam. Inh lui kơ Yêsu Krist, Kon 'Bok Kei-Dei, Sư jur jing bơngai, wă dŏng pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch, đơ̆ng ti yang kơnê̆. Yêsu lôch tang bơ̆n, klaih kơ noh Sư iung arih dơ̆ng. Hrei âu Sư dŏng pơklaih bơngai bu mă lui kơ Sư. Yang Yêsu Krist wă jur pă minh 'măng dơ̆ng, wă sek tơlang kon bơngai, klaih kơ noh Sư gô pơgơ̆r đĭ đăng. Inh lui kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, Sư oei hơdai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei. Sư wă tơgŭm bơ̆n pơm 'lơ̆ng thoi 'Bok Kei-Dei wă. Sư gơh tơgŭm bơ̆n lui kiơ̆ Yêsu. Pêng 'nu âu, Yang Bă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Sư Yang tơpă, Sư pôm đon tôm tơdrong, ưh kơ đei yang nai thoi Sư. Inh lui kơ 'Bok Kei-Dei, năr tôch kơnh wă krao đĭ đăng kon bơngai iung arih đơ̆ng lôch, Sư gô sek tơlang bơngai yoch, phak sư hơdai păng yang kơnê̆. Sơmă lu bơngai lui bơih kơ Sư, sư gơh klaih, sư jing kon 'Bok Kei-Dei, sư oei arih ling lang tơ Kră Yang. Amen. Bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon hơdai hăm 'bok bơtho krao khan pơih jơ. Kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang tih hloh, Tơ'ngla pơjing, Tơ'ngla pơgơ̆r, Tơ'ngla wei lăng. Ih pơm Tơ'ngla 'mêm đĭ đăng kon bơngai nhôn jŭm să. Ih ăn Kon Ih Kră Yang Krist jur teh đak 'nâu, ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng Ih, tơdrong dŏng pơklaih Ih, truh tơ kon bơngai nhôn, pŭ lôch tơ 'long pơglang. Mă lei Kră Yang Krist kĕ jei tơdrong lôch, arih ling lang, gah 'ma Ih pơgơ̆r chông nhăk tôm tơdrong. Kră Yang hiôk bơnê kơ Ih, nhôn bơngai yoch, trŏ Ih phak, yua tơdrong Ih 'mêm, Ih kư̆m krao rôih dơ̆ng nhôn jing kon Ih. Tơ noh Ih ăn nhôn gơh kŭm kuh ư-ang kơ Ih lăm tôm tơdrong. Jơ 'nâu Kră Yang nhôn bơnê kơ Ih mă đơ̆ng pơgê hei truh kơ jơ 'nâu Ih kư̆m dŏng tơgŭm nhôn gơh gơ̆p hơdai tơ hnam kŭm kuh 'nâu. Ih kư̆m đei 'măn jơ 'blŏk hơdơ̆r tơdrong Ih lôch tang. Kră Yang, Ih mơnat ăn tơdrong kiơ mă ưh lăp tơ năp Ih, Ih kơplah ăn. Noh Ih dŏng tơgŭm ăn chông nhăk nhôn, jơ nhôn kŭm kuh Ih, nhôn rôh đei 'blŏk hơdơ̆r Ih, wă Ih chông nhăk nhôn tôm tơdrong 'blŏk hơdơ̆r năp Ih. Nhôn năp Ih thoi tơmam 'bâu phu mă Ih lăp đon, Ih sơng iŏk. Tôm tơdrong Kră Yang mă đơ̆ng hơri, krao khan, truh nhôn 'blŏk hơdơ̆r tơdrong Ih lôch tang nhôn, Ih oei hơdai, dŏng tơgŭm, chông nhăk đơ̆ng pơtơm blŭng a truh keh đang, tôm tơdrong wă ư-ang kơ Ih. Tôm tơdrong bơnê kơ Ih, krao khan yua anăn Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh đĭ đăng bơ̆n oei. Bơ̆n pơih dơ̆ng 'bai hơri, bơ̆n ư-ang 'Bok Kei-Dei. 'Bai 45, Yêsu Yang 'mêm. Bơ̆n mơ̆ng bơngai reh, bơ̆n hơri đĭ hơdai minh 'măng lăm puăn trong. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ 'nâu bơ̆n mơ̆t lăm tơdrong bơ̆n huch sa 'blŏk Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, oei tơgŭm bơ̆n truh jơ 'nâu. Dŏl bơ̆n mơ̆t 'blŏk hơdơ̆r tơdrong Kră Yang Krist lôch tang bơ̆n. Bơ̆n kư̆m ling lang đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei. 'Nâu apinh khul bơngai tơgŭm, bơ̆n tŏk tơ hơnăp to. Apinh đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n iung bơ̆n tơmơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Inh apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei đŏk tơplih lăm hla ar Luka chăl 22. Đŏk đơ̆ng trong 19. Đơ̆ng rŏng kơ noh Yêsu iŏk 'bĕng mi krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na phĕ hloi 'bĕng mi noh asong kơ lu sư păng khan: 'Bĕng âu bơih akâu Inh, akâu Inh âu bơih, Inh ăn lôch tang kơ iĕm. Iĕm kư̆m athei pơm thoi âu ling lang wă 'blŏk hơdơ̆r kơ Inh. Kư̆m thoi noh mơ̆n, đơ̆ng rŏng kơ sŏng sa sư iŏk minh pôm kơchŏk đak hơmu păng khan: Kơchŏk đak hơmu âu bơih, pham Inh wă lĕch tang ăn kơ lu iĕm. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei gô pơklaih iĕm đơ̆ng tơdrong yoch. Mă lei bơngai wă plơ̆ plĕch kơ Inh, sư oei sŏng sa hơdai păng Inh dang ei. Inh Kon bơngai gô lôch 'blep trŏ thoi 'Bok Kei-Dei pơkă. Mă lei, mơnat kơ bơngai mă plơ̆ plĕch Inh. Noh đĕch pŭ tơdrong pơmat. Na lu bơngai pơhrăm păng sư tơjet dih băl khan: Bu lăm lu bơ̆n wă plĕch kơ Yêsu Krist? Bơnê 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh ling lang 'blŏk inh kơdih, hăm đĭ đăng bơ̆n jing minh 'nu bơngai lui 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n băt bơih tơdrong sŏng sa hơdai khul bơngai jơ̆ng 'bang sư, jơ 'nâu, 'nâu bơih jing sŏng sa mă tuch luch, kơplah gah sĕch akar sư mă oei lăm teh đak mă sơ̆. Sŏng sa 'blŏk hơdơ̆r 'nâu minh tơdrong hăm khul bơngai Israel gĭt kăl dêh, 'blŏk tơdrong mă lu sư oei pơm đĭch đam khul bơngai Ai Cập. Na kư̆m trŏ jơ 'nâu bơih Kră Yang Krist kư̆m đei sŏng sa hơdai bơngai jơ̆ng 'bang sư mă năr luch mă hơdrol wă iŏk tơdrong lôch noh. Bơ̆n 'bôh bơih la âu đei 'bar 'măng sư tơ'bôh ăn bơ̆n. Sa 'bĕng noh wă khan tơdrong kiơ. Na bơ̆n iŏk huch đak hơmu noh, noh bơtho tơdrong kiơ. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh tơ'bôh ăn bơ̆n đĭ đăng bơih. Kư̆m nhen thoi bơ̆n đei 'blŏk lăm kơthơ 'bok Pôl đei chih lăm pơlei Kôrintô noh, thơ mă minh noh. Tơdrong bơ̆n huch sa 'blŏk hơdơ̆r noh minh tơdrong gĭt kăl dêh. Ưh kơ thoi bơ̆n sŏng sa mă bơ̆n tơchĕng lăng, ô ti ga bơ̆n mơ̆t lăm nhà hàng, dah bơ̆n et klo kăn pơkong rŏ 'lơ̆ng, mă lei ưh kơ dang thoi bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r jơ 'nâu. 'Nâu jing sŏng sa mă 'lơ̆ng rơgoh. Na apinh pơi 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk đĭ đăng bơ̆n. Tơdrong bơ̆n sŏng sa pơgơ̆p hơdai, thoi bơ̆n 'blŏk tơdrong mă Kră Yang Krist lôch tang bơ̆n. 'Bôh bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan bơ̆n athei tơchĕng lăng. Bơ̆n gơh sa dah ưh. Bơ̆n kreh mơ̆t dêh tơdrong bơ̆n huch sa noh nhen thoi lăng pham dah mă sĕch akar Kră Yang noh ưh gĭt kăl. Noh kơ oei lơ bơngai dang ei, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat ăn bơ̆n. Tơdah bơ̆n thoi noh, bơ̆n kư̆m ưh phara kiơ thoi 'bok Juđa Iskariôt mă jơ noh. Tơdah tơdrong arih bơ̆n, yak năm bơ̆n ưh kơ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă, lei ưh kơ phara kiơ thoi 'bok Juđa Iskariôt noh. Sư bơngai bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, sư đơ̆ng jơ̆ng 'bang, sư kư̆m tơdrong jang kư̆m tih pă mơ̆n, bơngai chĕp jên tơmam. Mă lei sư yak năm bơ̆ jang yua kơ jên tơmam lei. Ưh kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei, ưh kơ lui kơ Kră Yang Krist. Noh kư̆m blơ̆ blĕch Kră Yang Krist. Na tơdrong arih bơ̆n dang ei kư̆m lei mơ̆n, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Tơdah bơ̆n oei yak năm kiơ̆ kơdih bơ̆n wă, bơ̆n kư̆m thoi 'bok Juđa Iskariôt mơ̆n. Blơ̆ blĕch kơ Kră Yang mơ̆n. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat inh kơdih, hăm đĭ đăng bơ̆n, minh 'nu bơngai lui 'Bok Kei-Dei. Tơdrong arih bơ̆n thoi yơ, gơh 'lơ̆ng trŏ bơ̆n đak 'Bok Kei-Dei, thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă inh kơdih, hăm đĭ đăng bơ̆n. Jơ 'nâu bơ̆n pơgơ̆p hơdai, đĭ đăng bơ̆n krao khan lăm to, apinh 'bok Lui krao khan đơ̆ng đe, jơ 'nâu. Kră Yang, nhôn ư-ang hơnăn Ih, Kră Yang mă đei kơdih arih ling lang đơ̆ng sơ̆ dang ei truh kơning mônh. Ưh kơ đei kơ lai yơ tôch, ưh kơ đei kơ lai yơ tơplih. Lăm tơdrong 'mêm mơnat Ih, tơdrong Ih dŏng pơklaih, tơdrong 'lơ̆ng rŏ Ih oei oei ling lang. Trŏ kơ nhôn kơkuh păng ư-ang hơnăn Ih. Na lăm jơ 'nâu inh bơnê kơ Ih. Ăn kơ nhôn gơh đei truh tơ hnam kŭm kuh kơ Ih 'nâu. Kư̆m lăm năr 'nâu, giĕng 'nâu, nhôn 'blŏk hơdơ̆r kơ tơdrong mă Ih pơkă 'mơ̆i. Ih athei wă kơ nhôn 'blŏk kơ tơdrong Ih lôch tang nhôn tơ 'long pơglang. Na lăm jơ 'nâu nhôn đei 'măn jơ tŏ sĕt 'nâu huch sa 'blŏk hơdơ̆r kơ tơdrong Ih 'mêm noh. Kră Yang Ih mơnat ăn mă đơ̆ng kơdih akâu inh. Đĭ đăng kơ lu nhôn 'bơ̆t hơnăp Ih, Ih 'bôh Ih băt đĭ bơih. Nhôn hli tơrơ yua Kră Yang ưh kơ sĭ tơ ataih đĕch ôh, mă lei nhôn tơ pơlei kơdih. Tơ lăm hnam tơnŏ nhôn kơdih kư̆m đei lơ̆m noh. Ưh tam mă lui tôm. Tơdrong nhôn lui kư̆m đei tơdrong rơdu kơ'bah lăm nơ̆r Ih. Na lăm hnam tơnŏ rim 'nu kơ lu nhôn Kră Yang Ih kư̆m hơmet bơ̆ jang. Wă kơ nhôn bơ̆ jang đơ̆ng lăm hnam tơnŏ nhôn kư̆m truh kơ 'nhŏng oh khul bơngai lui păng hơdrĕch hơdrung Bơhnar nhôn kư̆m lei lăi. Inh pơjao kơ Ih jơ nhôn huch sa 'nâu, Ih chông nhăk nhôn, tôm tơdrong mă nhôn đei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih noh, đơ̆ng inh kơdih đĭ đăng kơ lu nhôn, wă kơ nhôn gơh huch sa hăm tơdrong 'lơ̆ng rơgoh, huch sa hăm tơdrong tơpăt kiơ̆ kơ nơ̆r Ih pơma, na tơdrong huch sa 'nâu gơh đei yua kơ lơ bơngai nai dơ̆ng. Inh pơjao kơ Ih đĕch tôm tơdrong noh. Inh krao khan bơnê kơ Ih hăm hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n kơtơ̆ng bơih nơ̆r Kră Yang khan: 'Nâu thoi akâu inh chah yua kơ iĕm. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm đĭ đăng bơ̆n, tơdrong mă huch sa 'blŏk hơdơ̆r 'nâu, bơ̆n đei jơhngơ̆m 'mêm 'Bok Kei-Dei, yak năm kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Apinh kon lui bơ̆n hơ-oei. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, gơh ăn kơ bơ̆n đei gơh pôih hơdai thoi 'nâu, tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na lăm minh khei minh 'măng bơ̆n đei huch sa 'blŏk hơdơ̆r. Na jơ 'nâu bơ̆n pơih hơdai bai hơri, sô̆ bai 180. Bai bơ̆n kư̆m juăt kơ hơri 'long pơglang so. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n băt bơih 'long pơglang 'nâu Kră Yang Yêsu mă lôch tang yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Minh tơdrong bơ̆n klaih yua kơ Yêsu sư mơnat ăn đĕch. Bơ̆n hơri hơdai trong minh, trong 'bar. Bơ̆n mơ̆ng bơngai reh tah lu sư ăn tôm bơ̆n kư̆m dơ̆ng. Bơ̆n tai. Bơ̆n kông kơ jung ataih, đei minh pôm 'long pơglang, tơ jĭ kơ tơdrong jĭ păng mơlâu. Ơ inh 'mêm lơ tơpă, 'long pơglang so tơnŏ. Yua kơ tơnap đơ̆ng lôch băt noh, inh gô jĕm răk 'long pơglang so noh. Tŭn hăr inh tŏk tơ kơpal plĕnh ti. Inh gô jĕp răk 'long pơglang so noh. Đĭng tŭn hăr sư ăn tơmam bơih. 'Long pơglang so tơnap. 'Nĕ năng ba tơ hiong lê̆, mă lei inh 'mêm kơ Sư lơ tơpă. Yua kon chiu 'Bok Kei-Dei, lơ̆m gơh ang Sư mơ̆t noh. Ơi 'long pơglang tơ Gôlgôtha. Inh gô jĕp răk tơ Apinh đĭ đăng bơngai lui iung. Bơ̆n 'blŏk nơ̆r Kră Yang khan: 'Nâu bơih thoi akâu inh chah yua iĕm, iĕm pơm ling lang 'blŏk. Bơ̆n apinh bơ̆n kŭp kơ̆l, bơ̆n chah. Đơ̆ng rŏng sŏng sa Kră Yang Krist iŏk minh chŏk đăng bui khan: 'Nâu bơih thoi pham inh lĕch yua iĕm, iĕm ling lang pơm 'blŏk nơ̆r inh. Bơ̆n kư̆m hơdrin iung tơ hei. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơih dơ̆ng dai minh 'bai hơri kơsô̆ 'bai 123. Kơ̆l 'bai khan kiơ gơh ôp tơdrong yoch. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Kiơ gơh ôp tơdrong yoch lu bơ̆n? Minh pham Yêsu đĕch gơh ôp tơdrong yoch bơ̆n, mă tơdrong yoch tih dang yơ sư gơh ôp đĭ. Bơ̆n pơih hơdai, bơ̆n hơri hơdai trong minh, trong 'bar. Kiơ gơh ôp tơdrong yoch inh, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Kiơ gơh pơklaih inh tơpă, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Ơ, pham 'lơ̆ng rŏ tơpă, ôm lê̆ yoch inh rơgoh, ưh kơ đei pham 'lơ̆ng rŏ, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Kiơ gơh huay iŏk bơngai yoch, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Kiơ gơh pơpŭ Yang Yêsu, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Ơ, pham 'lơ̆ng rŏ tơpă, ôm lê̆ yoch inh rơgoh, ưh kơ đei pham 'lơ̆ng rŏ, minh pham kăp Yang Yêsu Krist. Bơ̆n iŏk đơ̆ng trong mă pêng. Kiơ gơh ăn inh oei tơpă, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Kiơ gơh ăn inh oei 'lơ̆ng rŏ, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Ơ, pham 'lơ̆ng rŏ tơpă, ôm lê̆ yoch inh rơgoh, ưh kơ đei pham 'lơ̆ng rŏ, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Bơ̆n mơ̆ng bơngai rĕh, bơ̆n iŏk đơ̆ng trong mă minh. Lu bơngai sư song keh tang bơ̆n đei tơh. Kiơ gơh ôp tơdrong yoch inh, minh pham kăp Yang Yêsu Krist đĕch. Kiơ gơh pơklaih inh tơpă, minh pham kăp Yang Yêsu Bơ̆n ƀlŏk nơ̆r Kră Yang khan, pham 'nâu bơih jing tơdrong pơgơ̆p 'nao, khan Ƀok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch bơ̆n. Apinh bơ̆n huch 'nâu, bơ̆n tơƀôh tơdrong arih jơhngơ̆m đon lui bơ̆n ăn kơ bơngai nai. Noh Kră Yang wă dêh đơ̆ng kơdih hăm đĭ đăng bơ̆n. Apinh bơ̆n huch, apinh Trung krao khan. Kơkuh kơ Ih Kră Yang Ƀok Kei-Dei, Ih Ƀă tơm seh mơyang, Tơ'ngla 'lơ̆ng rŏ, Tơ'ngla đei kơdih păng arih ling lang. Nhôn bơnê kơ Ih Kră Yang yua tơdrong 'mêm Ih tih tin tơpă. Ih ăn Kon pôm Ih jur tơ lăm teh đak âu, pŭ iŏk tơdrong pơmat tat, lôch tang nhôn tơ 'long pơglang, pơklaih nhôn đơ̆ng tơdrong yoch. Nhôn bơnê kơ Ih Kră Yang, lăm jơ 'nâu nhôn ƀlŏk hơdơ̆r kơ pham Ih lĕch, sĕch Ih pơchah yua kơ tơdrong yoch kơdih akâu inh păng rim 'nu kơ nhôn. Ơ Kră Yang, nhôn bơnê kơ Ih, nhôn arih rim năr, nhôn bơnê kơ Ih, Ih oei hơdai tơgŭm ăn nhôn huch sa 'nâu, pham Ih ôp kơ rơgoh jơhngơ̆m nhôn, wă kơ tơdrong arih nhôn roi đunh nhôn roi kơjăp đơ̆ng lăm Ih ơ Kră Yang. Mă loi lăm tơdrong nhôn huch sa 'nâu nhôn ƀlŏk hơdơ̆r kơ Ih, nhôn kư̆m gơh pơm tơƀôh tơdrong 'nâu, nhôn gơh ră roi kơ đe dơ̆ng, wă kơ lơ đe nai gơh băt kơ Ih, gơh wih brŏk tơ Ih, băt lui kơ Ih ơ Kră Yang. Jơ 'nâu bơnê kơ Ih, krao khan pơjao kơ Ih hăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Hăm đĕt lŏk. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n đơ̆ng tơm blŭng hei truh jơ 'nâu. Bơ̆n kư̆m ƀlŏk krao khan mă lơ, mă Ƀok Kei-Dei chông nhăk bơ̆n tơ hơnăp, tơdrong bơ̆n akŭm hơdai. Bơ̆n băt bơih, tơ hơnăp kơnh đei tơdrong akŭm ƀlŏk hơdơ̆r tơdrong Kră Yang iŏk tơdrong pơmat tat. Kư̆m đei ƀlŏk hơdơ̆r Kră Yang iung arih. Kăl đei bơ̆n pơgơ̆p hơdai tơ hnam akŭm tơm mă tơ âu. Mă lei bơ̆n ƀôh lăm tơdrong jĭ jăn dang ei. Bơ̆n krao khan mă lơ Ƀok Kei-Dei choh tơƀôh bơ̆n, bơ̆n thoi yơ lăm tơdrong kŭh kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n ƀlŏk tơdrong ei. Na jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, tơdrong mă huch sa ƀlŏk hơdơ̆r Kră Yang lôch tang bơ̆n kư̆m keh đang bơih. Apinh Ƀok Kei-Dei chông nhăk rim 'nu bơ̆n đei khĭn pran, gơh rơgei nơ̆r Ƀok Kei-Dei, rim 'nu bơ̆n kư̆m đei jơhngơ̆m ră roi anăn Kră Yang ăn kơ bơngai nai. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Jơ 'nâu bơ̆n pơdơh, bơ̆n krao khan kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n hơri bai Haleluya, tơluch kơnh krao khan tăn hiôk. Bĕ bơ̆n pơgơ̆p hơdai lăm tơdrong krao khan. Ơ Ƀă nhôn mă oei tơ plĕnh ti. Anăn Ih jing ư-ang. Ăn kơ char Ih đei truh. Ăn tơdrong tơchĕng Ih đei teh âu. Apinh pơi pêng anăn Yang, tơdrong 'mêm tih tin đơ̆ng Yang Ƀă, mơnat yoch nhôn đơ̆ng Yang Kon, oei hơdai chông nhăk tơgŭm nhôn đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih. Apinh Yang Bơhngol Ih tuh ƀênh blai rim 'nu khul kon Ih đei pơgơ̆p hơdai jơ 'nâu, đei akŭm ƀlŏk hơdơ̆r tơdrong mă Ih lôch tang nhôn. Apinh Ih tơgŭm nhôn, wă đon lui nhôn ling lang wei kơjăp trong Ih. Arih yak năm Ih chông nhăk noh đĭ đăng nhôn, wă kơ nhôn 'mêm Ih, hăm 'mêm khul bơngai mă jŭm dăr nhôn tim băt lui kơ Ih, oei arih lăm tơdrong yoch. Ih tơgŭm nhôn, wă nhôn đei jơhngơ̆m ră roi anăn Ih, đơ̆ng jơ 'nâu truh Kră Yang Krist jur iŏk nhôn. Amen.